Oxo bəmış ha votey, pıyedənim pəredəm az. Həmmə kəsi dardi ğəmi dıştə şuşuy hıredəm az. Nomoş zıvoni tıklasəy, nami-nami sıredəm az. Iştən bıştə təəccüb mandəm, bəyo qıley mahne handəm. Hakinətini bəvardım, boştəno xanım bəkardım. Hakinətini bəvardım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Kinə, çı kinə, otəşe. Vıy xısə Xıdo ım çiçe. İgid həşi süçəşonış, dı qırqıri sütə piçe. Vəşti huri, vəşti mələk, əçəy polyo dırıs hiçe. Ha cıdiyə kardəm əy vindəm, bəyo qıley mahne handəm. Hakinətini bəvardım, boştəno xanım bəkardım. Hakinətini bəvardım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Mınış bardə bə co dınyo, çımı ağlış səyku bəka. Xıdo bızın bə xəlvəti, çan xəlvırım arsu məka. Bıştə dasi xıynə nəəy, vəyə olətunış təka. Həni növbə çəməy zındəm, bəyo qıley mahne handəm. Hakinətini bəvardım, boştəno xanım bəkardım. Hakinətini bəvardım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Boştəno xanım, boştəno xanım, boştəno xanım bəkardım. Səlom, xosə tolışon. Imrə Şuşi, Artsax Respublikə. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio har ruj de Lankoni vaxti saat 20:15 dəqiqədə de AM 1395 kiloherts ləpə rəstə bə efir bebəşe. Çəmə tarix ve yole, ve ğədime, ve ahənge. Əve əmə ıştə tarixi həmişə qeyd kardəmon. Əmma ımi qeyd kardeədə bütün xəlqon nümayəndonımon dəvət bıkarde, əvon omeyn iştirakşon karde. Bütün dınyo xəlqon əməni ğəbul kardən, əməni zındən. Əmma həm bəştə duston, həm bəştə deşmenon votemon pidə ki, əmə hestimon, şımə çəmə sədo heç vaxt bırni əzıniyon. Şıməni az bə sə dənəm ki, yəni gələcək dəmənedə tolışi əmə ıştə hukuməti bılezonədə, Lankonədə bəsoxtemon. Dı Xıdo koməqəti, dı şımə koməqəti. Mı bı məsələ hiç qəti şubhəm nime. Bı məsələdə, yəni tolışi hukuməti soxti məsələdə dınyo bütün yolə hukuməton bəmə dəskətdən, bəmə koməqəti kardən. Bəmə votdən ki, şımə həxi, şımə bəpe ıştə həxi bısənən. Həx çəməni, həxi tolışi, tolış ıştə həxi bəsi, ıştə hukumətiyən bəsoxte. Mı ın tezi pidəme ki, tolış xəlqi ımi bızını, bıə dovri hozı bıbu. Tolışon Sədo rujnoməku handemonon. Befərəzəndon. Atabala Babayev. Bə nıvıştəy nomi diyə məkən. Çımı de linqvistikə kom ni. Jıqonə bə çımı yod oməy ki, az ağıl beədə çəmə di siprişə jenon bə ağıl, bə bolo, bə vəyuon əvotin ki, ıştı dastədə yol bıbu, botıro fərəzənd bıbu. Az ısətən fərəzənd sıxani məna zındənim, bə hisob dəvardım bə publisistikə. Ə ruji şəbim loğmani tono ki, dılım dəjedə. Dənoşe bə aparat, votışe ki, sipriş, ıştı dıl bənəy saati ko kardedə. Ə dəjə çi çiçesə, co çiye, dıl ni. Məvuji qədə-qədə ağlım çı səyku beşedə, çımı dıli dəje-nıdəje bo ki mərağin be bəzne ki. Ne, iqlə mandə ıştə ambulator kartıçka tarixçə iyo bınıvıştım. Lap bənəy sıxanış orəxə aşıği bə çımı qəv çiç omedə nıvıştedəm. Aşığ votme, bə çımı yod vəyə dəşe. Çəmə qıləy hamsiyə heste, ə ruji bəmı dəvətnamə doşe ki, bəs boştə zoəro Qusarədə vəyə kardedəm, çı soku avtobus çəmə hamsiyon bəbarde, bəvarde, ğıymətşən şe omə 15 manot kardedə, vonə fılon məvə, tı bəpe çımı zoə vəyədə bıboş. Çor-noçor ıştə roziyəti dome, nışeyən nəznim, əv çımı həmmə hırdənon vəyədə iştirok kardəşe. Əçəy ısət boy iqləliyə zoəş heste. Mılxəs, votə tarixədə şemon bə vəyə. Vəyə bə di çı Qusari jəqoən bandə di nıbe, bə roən nez be. Sıftə əy bıvotım ki, çəmə hamsiyə əlbəsaat qıləy cıvonə zoə co kardışe ki, de əmə bıbu, bəmənən əspardışe ki, çı sıxanmon, çı piyəymon bıbu bəy bəspardəmon, əv həl bəkarde. Mılxəs, peş hard bırəvi dəşemon bə çodo, çodoədə əsosən cıvonon ləzginkə rəxs kardedəbin, arədə bə sıxan bıvotonən vırə doydəbin. Bə ki sıxan doydəbin, çəmə ə ləzgiyə cıvonə boli həminə odəmi nışonədəy. Im çı muəllimi bıvəye. Im çəmə məktəbi muəllime. Im çı muəllimi əmyəzoye. İyən co çiyon. Beşə kəsən ki, ıştə moə zıvonədə qəp jəydəbe, xeyir iyən mıbərək sıxanonku zıne bedəbe ki, qəp jə kəs ğəydıvo doydə. Ləzi dəvarde, bə Qusari icra hukməti həminə di nımoyəndə sıxan doşone. Iştənən bəştə votme ki, çımi vitə vırəş ni, hukmən devləti zıvonədə qəp bəje. Eh, ata-bala, bunım çənnə soəş, tı ləzgiyon zındəniş? Çı devləti zıvon? Dəmande, çı dəmande, ıştə nıştə idorəku qəçe desə prezident aparati həmmə nomon qətışe, mıbərək iyən təbrik sıxanonku jıqo bəsə dəşem ki, ımən çəvon nomo ğəydıvo doydə. Peşo çəmə cıvonə ləzgiyə bıvə əçəy votəyon tərcumə kardışe, məvotbən ın xonəxo həm ıştə nomo, həmən vəyə soybon nomo bə nom qətə bə həminə odəmon minnətdorəti rosnedə ki, jıqo əşyəşətiye. Yəğən bəvonən jəqo əspardəşone. Mılxəs, ləziyən dəvarde, çı Qusari Milli Məclisədə bə deputat oməy beşe, məvotbən vəyə Qusarədə karde təşəbbusku əv be, çəmə cıvonə ləzgiyə bıvə voteşe ki, deputat çı muəllimi diyəro co avlode. Əlğərəz, deputat de siprişon həmə yallə kardışe, beşe bə mikrofon. Ləzgi zıvonədə xəyli qəpış jəy, ıştə ğəydıvo doşe, de cıvonon eqıni bə rəxs, həni çiç bıvotom. Çə vəyəku i həftə dənıvarde, Ostoro Qapıçı məhəllədə çımı əmu nəvə vəyə be. Sıftə çəmə piyəmerdə mamu ğəydıvo doşe, kon zıvonədə ğəydıvo doşe, əy xəbə məstənən, ehanə i berdəmədə xəbə səne, dılım bətəke. Peşo sıxani bə əmu zoə doşone, Ostoroədə muəllime, kəxəliz ıştə moə zıvonədə i kəlməən bıbu sıxan nıkardışe. Çiç bıvotom? Komi bıvotom? Ki beşe bə mikrofon, zıvonış qarde, çımı həmən çı vəyə soybi ə iqlə əmu zoə, fılon muəllim, Bəhmən doxtur, bəği duston, çı Bokuku omə kəson, məhlə cəmat, çı vəyudi cəmat, həmmə sıxan bıvoton mikrofon bə dast bə çəğın zıvonşon qarde, hələ vəyə şeşe, bəştə hırdənon "adə, dinc qal da" xo votə kəson votedənim, jıqo bızın tolışon bə iyəndı təsib beşəbin ki, tırki ki çok zınedə. Həni bo sıxan votero odəm nımandeyədə sərxi çəş bəmı peqıni, bəmı xəyli tərifat doşe, ay nə bilim, Bakıda fəxrimiz, filan, peş tərifati sıxani doşe bəmı. Qədə-qədə nez bem bə mikrofoni, ə soxə mikrofoni peqətme bə dast, xəyli bə çodoədə bə kəson diyə kardıme, peşo mikrofoni oqordınıme bə sərxi, dəro qınım bəştə vırə. Sərxi sıftə ıştənış qin karde, əmo əlbəsaat ıştənış noy bə artistəti ki, qəvər mikrofon ko kardedəni, dəmande: "Bir, bir, bir, iki, bir. Müəllim, mikrofon işləyir də." "Çiç? Sənırəsəym." "Votedəm mikrofon ko kardedə, ıştə sıxani bıvotən." "Bala, tarsedəm bı məclisədə çımı qəpjə zıvonədə sərəsə kəs nıbu. Hədərə boçi ıştə qəvi okəm-vikəm?" Vəyəku beşem, hələ hangomə be, bə oxminə avtobusi ərəsim, bə hisob dəro qınim bə avtovağzal. Iştə bileti səme, şem budu Ostoro-Boku avtobusi səmt, bə avtobus dəşə çağın bərkədə votıme: "De bəboli bo tı, tolışə zıvon, tolışi befərə zəndon ıştı ğədi nıznəşone." Ə ruji dılə dojiku şəbim bə loğman, çiç. Əy votəme, votəm busə, həni hiçi. Lətifon. Camal Lələzoə. Masalli, Ğızıləvo. "Bəmı ha məvot". Qıləy merdi bə çand kəsi ğərz hestış be. In ğərzon doy zınedə nıbe. Ğərzxıvandon ha ruj əvoyn, ın merdi biyəbur əkəyn, əşin. Ğərzxıvandonədə qıləyni bı merdi bəboli omedə, votedə bəy: "Az ıştı coni çı ğərzxıvandon çanqıku bəroxnem, əncəx bəpe çımı ğərzi bıdəy." Merdi votışe: "Rozım, bəştı sə çəvom, bıvot ə çəmi." Ğərzxıvandi votışe: "Ki bo ıştı palu bo, ğərzış bıpiyo, bəvotiş Ha. Həni hiç çi məvotiş." Merdi votışe: "De çok." Bəle, məştənəku kon ğərzxıvand oməy çəy palu. Iştə pul piyəşe, votışe ha. Domjon doşone, votışe ha. Sıxan kardışone, votışe ha. Oxoyədə doşone əv bə məhkəmə, ğəzi çəyku çiç xəbə səşe, votışe ha. Ğəzi vindışe, vəziyət jıqoye, votışe: "Çı merdi sə xərobe, çımiku dast bıkəşən." Merdışon vədoy. Bəy çəm omutə ğərzxıvand oməy çəy palu. Votışe: "Vinde, ıştı con roxnime, bəşt ısə çımı ğərzi bıdə." Merdi votışe: "Ha." Ğərzxıvand votışe: "Ney, ə ha sıxani az bə tı omutəme. Tı bə mı çımı ğərzi bıdə. Bə mınən ha əbıni." Tolışə lətifun. Camal Lələzuə. Məsəlli, Ğızləvo. Dıminə baxş. Zuə sukut, pıə sukut. Piyəmerdə dırozə Ğobədəli boştə kırtımə zuəro çı di ən barzi-bılındə reçinə kinə vəyu vardedə. Roste, arədə kəyli ğeylu-ğalon bıboən, de tojə jeni-şuə i vırədə jiyey, çand qılə zuə-kinə baxşışon kardey bə dınyo barobar be, Ğobədəli mamu deştə vəyu fəxr əkəy. Həkənə bəştə zuən piyərişi əvoti: "Kəvuə çəş, jenədə bardə ha." Zuə hiçi nəvoti. Sukut əkəy. Ğobədəli mamu kəbədə ve vaxt bə qədə əğlon, bəştə nəvonsə zikkə əjəni. Əvoti: "Vase, haykuy məkən, bıdə çımı quşon tikəy aşiş bıbun." İ şəv kırtımə zuə şəvi nimədə masedə ki, lələ-nənə hıtə kədə elış-lıvış omedə. Çı nənə noroziyə sədo omedə. Kırtımə zuə ıştə lələ vanq kardedə, votedə: "Vase yəni, hə lələ, şəvə bı aləmədə haykuy məkənəni, bıdə tikəy əmənən rohət bıhıtəmonəni." Dəyən həni Ğobədəli mamu sədo omedəni. Əvən bənə ıştə zoə sukut kardedə. Tolışə lətifun. Seminə baxş. Camal Lələzuə, Məsəlli, Ğızləvo. Dıminə zənqən oməy. Qıləy noxəşini vardedən bə noxəşxonə. Çı noxəşini quş dı qıləniyən bark sutə be. Doxtor çı noxəşini quşon muayinə kardedə, xəbə səydə: "Bolimə, şımə quşon boçi jıqo sutən?" Noxəşin izoh kardedə: "Mı bə ruj, bə şəv de dastə telefoni sıxan kardə kəsim. İ dastım hejo quşonədə bedə. Şənqo kədə bəştə şəvlo uti jəydəbim. Ğəflətən bə çımı telefon zənq oməy. Bı vaxtədə uti çımı dastədə be. Nıznəme, sutə uti nome ıştə quşu sə. Quşım sute." Doxtor de heyrəti bə noxəşini diyə kardedə. Peşo dubərə xəbə səydə: "Bəs ə qılə quş boçi sutə?" Noxəşin tikəy mandedə. Jinton-jinton bə doxtori erəxedə, votedə: "Doxtor, bo votey xəcolət kəşedəm. Əmo həğiğət bımədəy ki, tikəy dəvardə nıbe, ə telefonə zənqonən oməy. Bı dəfə uti bı qılə quşi sə noən be." Isət bə qıləy tolışə mahne quş bıdəmon. آوای تالش. وقتی وینیم ترا فریاد رسینی، هر چه دخره کری داد رسینی. ترا موسی شب و روزون باغ و بجا، هنی وینی اشته دتا دسته‌یه. اشته کلزو آبی نجوو. جوانی برشن داری لغمنو. خردنن هم عروسی خانم جهان. وقتی وینی ندای بول دلا بخون. دیلا بخون. دستی تو من آده برا عظیم شرفه. اشته لبی خنده برا غرصه کرده. مکشته غم و غرصه کو خبر میه برا. غرصه دیکا بکو. نوا تیره چرا، چرا به من نوا تبرا، اشته دستی از بیگره. چرا به من نوا تبرا، سوت دلی رار بمره، سوت دلی رار بمره. رفیقین جواب بینه جنبرا. غرصه این کما بینه کمبرا. اما اشته واسی اومیم نه سر Çəmə sədo məsi beri birun bəro. Əmə omim nə ıştə dərdi bızunəm, əmə omim nə ıştə səsi bıməsəm, əmə omim nə yəndı pəno bımunəm, əmə omim nə yəndı ğəmi pexısəm. Rəfe dəsti tımın odə bıro, əzimə şərəfe. Iştə ləbi xəndə bəro ğısə kərde. Mıkə ıştə ğəmo ğısə ko, xəbərım niyə bəro. Ğısə dili ko bə ku, nevotire çəro. Çəro bəmə nevotə bəro, ıştə dəsti əz bigere. Çəro bəmə nevotə bəro, sutə dili ror bımere. Sutə dili ror bımere. Vəxti vini dınyo dilə birəhmiye. Kəsi de fikre kəse diqə əsən niye. Ə vəxtə ki dəs be dəs yəndı bəsi odərə. Ə vəxtə de yəndı bəsi peş bə peş odərə. Əmə bedər cıqo yəndı həvo bıdorə. Hər cıqo vəxti ki xo de yəndı ro bımere. Rəfe dəsti tımın odə bəro, əzimə şərəfe. Iştə ləbi xəndə bəro ğısə kərde. Mıkə ıştə ğəmo ğısə ko, xəbərım niyə bəro. Ğısə dili ko bə ku, nevotire çəro. Çəro bəmə nevotə bəro, ıştə dəsti əz bigere. Çəro bəmə nevotə bəro, sutə dili ror bımere. Sutə dili ror bımere. Əzizə tolışə həmvətənon, çəmə proqramon iyo bə oxo rəsən. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio şımə koment iyən nəzənku təşəkkur kardəy. Çəmə imeyl tolishistonisado@gmail.com. Xıdo əmonədə bıbən. Xıdo hafiz.